سر، دا ڈاڈری توفک اسے، دا 1805 ٹی جوڑ مسنے، براہوئی تینٹ جوڑ کرینے تے۔ 1805 ٹی۔ اچھا۔ جی ہو، دا 1805 ٹی براہوئی جوڑ کرینے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام سے تون سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ سنگت آک، ثقافت قوم ئنا اسہ بھاز قیمتی ءُ جز اسے۔ ثقافت زندہ ءِ تو قوم زندہ ءِ، زبان زندہ ءِ تو قوم زندہ ءِ۔ ہمے قوم آک بے شون مسر ہرا تینا ثقافت ءِ، تینا کلچر ءِ گوار۔ براہوئی ہم اسہ عظیم ءُ، او اسہ قدیم ءُ قوم اسے۔ ننا اسہ بھلو ثقافت اسے، ننا ثقافت نا ہزارہ رنگ آکو، ہزارہ زیبداریکو۔ گو کہ نن داسہ دا پوسکنا دنیا ٹی بسنن، دا شہریا دنیا ٹی بسنن، ولے دائسکان ننا مش تیٹی، ننا پہوال تون ننا ثقافت محفوظ ءِ۔ اور ننا ہندنو ورنا اریر، شہ تیٹی ءُ، لیکن اوفتے ہم دا قوم ئنا درد ءِ، دا ثقافت نا درد ءِ، او ہمے تینا ثقافت نا گڑاتے مچ کننگ نا کوشش کننگ ٹی ءُ، دے و نن کوشش کننگ ٹی ءُ، گڑاتے ہتیرہ، مچ کیرہ، تاکہ نن دنیا ءِ نشان ایتن کہ نن امرو بھلو عظیم ءُ قوم اسے ان، امرو ننا زیبا ءُ ثقافت سے، ہمو ہنو ورنا سے نا اینو وتاخا بسنن، ہرا اسہ بھاز بھلو مڈی اس ثقافت نا مچ کرنے، بھاز زیبدار ءُ انداز اٹ ثقافت نا گڑاتے داڑے سارانے تخانے، تینا وتاخے ہمو کاریم کن وقف کرنے، ببو کہ ہمو ورنا تو اینو نما ملاقات ءِ کرفن۔ لکھ جی مبارک، کلچر براہوئی، جی جی مبارک، کلچر براہوئی۔ لکھ جی مبارک، کلچر براہوئی، جی جی مبارک، کلچر براہوئی، جی جی براہوئی، لکھ جی براہوئی۔ مچکی گدان تے نم بشکبو، پلی گدان تے نم جکبو۔ مونا گدانے کلچر براہوئی، لکھ جی مبارک، کلچر براہوئی۔ مونا گدانے کلچر براہوئی، لکھ جی مبارک، کلچر براہوئی۔ جی جی مبارک، کلچر براہوئی، لکھ جی مبارک، کلچر براہوئی، جی جی براہوئی، جی جی۔ خواجہ پن ءِ دیر، تعارف ءِ تینا کرفس مچٹ۔ محمد اسحاق۔ محمد اسحاق صاحب، دا بھلو جہان اس مچ کرینس، خلقی آ متکنا ثقافت نا، کلچر نا گڑاتی، دا ہرا وخت آ شوق پیدا مس نے، دا امر مچ کرینس، دا مچے حال حوال ننے بنف۔ خواجہ انت کرے، دا کنا شوق اسک اور کن تو کنا جند تو باوہ پیرہ نا ارا گڑا اسر، تلوار اسرک۔ ہاں۔ کنے شوق ہرفے کہ تینا ثقافت ءِ زندہ کر براہوئی نا۔ ہاں۔ بس ولدا ای دا مڈی ءِ مچ کریٹہ کہ تے کنا داسہ مچ کننگ جاری ءِ، کنا جند ئنا علاقہ ءِ نیچارہ قلات۔ واہ۔ ہربوئی آن ای دا گڑاتے ایسٹ، قلات، ایلو آن دشت، مستونگ، نیچارہ، کل جاگہ غاتیان کنا جند سال سال آ کاوہ ہتیوہ، دا مسہ ارا سال، مسہ سال ٹی دا گڑاتے مچ کریٹک۔ ماشاءاللہ۔ اور ای تینا براہوئی تے نشان تسٹ کہ داتے بنجر والا تیا سودا کپبو۔ ہائے۔ دا نما زندہ گڑا ءُ، دافتے زندہ کبو، نشان ایتبو مخلوق ءِ کہ ننا ثقافت دادے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا نن زندہ کینہ تہ ایلم تے کہ خنر تہ اور ایلم تینے گم کپس اور تینے براہوئی تینا گڑا ءِ ہم گم کپ، تینا زبان ءِ ہم گم کپ۔ واہ۔ اچھا، داسہ داڑے نی مچ کرینس تینا، مثلاً کہ وتاخ ٹی دا گڑاتے تخانس۔ جی ہاں۔ تو دافتے وخت اسے دنیا ءِ نشان تننگ کہ ہنو موقع اس ملیک نے دیس تا، اندا ہنو وخت اس مریک یا دائسکا ہنداڑے ہم تخوکو؟ نہ سر، 2019 ٹی براہوئی کلچرل ڈے آ درینٹ تہ۔ ماشاءاللہ۔ ایلو 2020 ٹی ہم درینٹ تہ براہوئی کلچرل ڈے آ، انشاءاللہ داسہ 2021 بننگ ءِ، براہوئی کلچرل ڈے آ دیوہ تہ۔ صحیح۔ کنا انشاءاللہ ایلو جدوجہد ارے کہ پیسہ ٹی ہم ہلنگ اٹی اٹ اور تے پین ایلمک ہم کنتو تعاون کرینو ایسنو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہو۔ او پتی راغدار براہوئی چوتر، شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی جی جی مبارک، کلچر براہوئی جی جی براہوئی جی جی براہوئی لکچی براہوئی ہو۔ اچھا، داسہ داڑے ایڑ تو بھاز گڑاؤ، بھاز جوانو جوانو گڑاؤ۔ مچے تین خاص ہندن بھاز اہمو گڑاؤ، ہموفتا مچے بنفوس کہ انت انت گڑا داڑے نی دا وخت اس ہمو۔ کن تو دا وخت آ اسہ پاٹ ئنا کلف ئسے، اونا پن براہوئی ئٹ پٹخ ءِ۔ اچھا۔ او نوری نصیر خان نا دور ئنا اسے، او پاٹ ئنا کلف ئسے۔ پاٹ ئنا کلف ئسے۔ واہ، واہ۔ او نوری نصیر خان نا دور ئنا اسے اور او زاوہ نا دیوال ئٹی لگانے۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ سر او دادے۔ واہ۔ دا پاٹ ئنا کلف اے، دا اونا سر چابی اے۔ ماشاءاللہ۔ دا چابی اے تے۔ امر خلیرہ تہ؟ سر دادے داڑے دہن خلکس، دا ٹائم آ دا کلف بند اے۔ ہاں، ہاں۔ داڑے دہن کریس تہ دا بریک دا سائیڈ آ ملنگا۔ واہ۔ داسہ بند اے، دا چابی اے تے۔ خاکی آ دستار براہوئی چوتر، او پتی راغدار براہوئی چوتر، شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی جی جی مبارک، کلچر براہوئی جی جی براہوئی جی جی براہوئی لکچی براہوئی ہو۔ خاکی آ دستار براہوئی چوتر، او پتی راغدار براہوئی چوتر، شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی شوکا سہانے کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی لکچی مبارک، کلچر براہوئی۔ دا دبہ سے مست ئنا۔ انت اسے دا؟ دبہ سے۔ دادے براہوئی ٹی پارہ دبہ، دا اُچ ئنا سل آن جوڑ ءِ، خریش، خریش ایلو کرینٹ تے، اچھا۔ شاغانو مست۔ واہ۔ دا دبہ سے۔ داسہ ہم داڑان خریش نا گند بننگ ءِ۔ ماشاءاللہ۔ سر دا ڈاڈری توفک اسے، اچھا۔ دا 1805 ٹی جوڑ مسنے۔ براہوئی تینٹ جوڑ کرینے تے۔ جی ہو، دا 1805 ٹی براہوئی جوڑ کرینے۔ اچھا، دا، دانا انت دا دا کیل، مونا تہ ملیرہ انت؟ نہ، دا کیل آکو تے، دا ٹی دہن شاغاس تے، مسالہ تے، ناپے تے۔ اچھا۔ دا شاغاس ولدا دانا سیخ ءِ خلکس، ہاں۔ ولدا دا چرہ ءِ شاغسے، گڑا داڑا فیر کیسے۔ واہ، واہ۔ صحیح۔ دا بھلا کیل تے، دا تین تو مثال، دا ٹی مسالہ زیادہ افسے، دا ناپ آکو تے۔ دا چار کیل، ہاں۔ اونا چار فیر ءِ۔ اچھا، ایکا مسالہ کشاس، ایفتے ٹی شاغاس۔ ہو، داڑان مسالہ کشاس، داٹی شاغاس، ولدا دا تین تو افسہ، مثال دا چار فیری ٹی۔ واہ۔ داٹی شاغاس تہ بس ولدا سیخ اٹ خلتے۔ واہ، واہ۔ سر دا ایلو زغم اسے۔ واہ۔ اگر دادے ایہن ہرفس تین تو دا لٹ اسے۔ چڑی آن بارے۔ چڑی آن بارے۔ دادے کشس دا ٹائم ہم دا استعمال مریکک۔ واہ۔ زغم انا جاگہ۔ سر دا کدو اسے، دادے پارہ کونزہ کدو۔ کونزہ کدو۔ کونزہ کدو، جی ہو۔ دادے ننا براہوئی بج داٹی شاغرہ، ہاؤ۔ سالہ گلو نا مس یا کوٹخ نا، ولدا دان تیٹ شاغرہ، ٹنگرہ تہ، اور دا خراب مفک، ولدا سالہ کشرہ، تغم آتے خلیرہ تا۔ پیماز نا دن علاقہ غاتے ٹی۔ اچھا۔ براہوئی مخلوق۔ واہ، واہ، ماشاءاللہ۔ سر، دا چمنی اسے، چراغ آن مست ئنا ءِ۔ داڑان پد چراغ بسک۔ صحیح۔ اول دا اسک، دا چمنی اس، دا شاغارہ کاٹم و تیل، ولدا داکا دسک اس خلکورہ، گڑا چراغ آن استعمال کریرہ، روشنائی کہ ہندادے مریک۔ اچھا، دا گاسلیٹ شاتوس۔ گاسلیٹ شاتوس، کاٹم ولدا تیل شاغارہ، دادے پارہ چمنی۔ دا خل ئنا اسے۔ اچھا، دا خل ئنا اسے؟ جی ہو۔ دا سر طوق اسے۔ ہائے ہائے، گودی تا طوق۔ جی ہو۔ گودی طوق، دا ننا اصل براہوئی نا ہندادے ثقافتی آ طوق۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ لکچی مبارک کلچر براہوئی، استڑ دڑانے کلچر براہوئی، لکچی براہوئی، لکچی براہوئی، جی جی براہوئی ہو۔ قوم براہوئی تینا گچینا، تینا شناخت ءِ اندا گچینا، زیبا نشان ءِ کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، گل ءِ وڑانے کلچر براہوئی۔ سر، دا کونزہ ءِ ننا۔ اچھا، دادے پارہ کونزہ۔ کونزہ، جی ہو۔ دانا انت کاریم اس؟ دانا کاریم اسٹ اس، دانا وضو کریرہ، اسٹ دیر کمورہ، اسٹ دیر باسفیرہ۔ اچھا۔ دا سرک ءِ، دانا 5 کلو وزن ءِ۔ اچھا، دا انت ءِ؟ دادے انت پارہ؟ دادے سرک پارہ۔ دانا 5 کلو وزن، داٹی غلہ نا ناپ ءِ۔ داسہ نا مخلوق ہم کس کننگ ءِ، مگر مست ئنا ترازو نا جاگہ ہندا کاریم تسنو۔ سرک ءِ دا، 5 کلو دانا وزن ءِ۔ دا اوکا پد ولا یگمن ءِ۔ یگمن۔ دا 2.5 کلو ءِ۔ دانا، جی ہو، دانا ناپ داسہ ہم دا ناپ آتے ہم پورا ءِ، کم مف۔ واہ، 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 ماشاءاللہ۔ دانا ولدا ارا چوری پین ارے، اودے پارہ چوتڑا مانگو۔ اچھا۔ لکچی مبارک کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، استڑ دڑانے کلچر براہوئی، جی جی براہوئی، جی جی براہوئی، لکچی براہوئی ہو۔ دا خل ئنا سے، سرمہ سغوک اسٹی۔ اچھا، اے ہے ہے، ہاں، اسے سرمہ سغارہ، گڑا والا سرمہ۔ جی ہاں۔ شاغارہ تا۔ جی ہاں۔ واہ۔ سر، دا ڈاکو اسے۔ اچھا، دانا انت کاریم ءِ؟ دانا کاریم متبر آتے کہ دا چیرہ غیسرہ سالن ایسرہ نا ٹھیک ءِ۔ اچھا، مل تا امر ملنگک؟ واہ، تہہ تے نشان ءِ دنگ۔ واہ، واہ، واہ۔ اچھا، دا بند کر تہ داسا۔ او زیہان تاج اسے تہ۔ تاج تے۔ ماشاءاللہ۔ کبین ہم جوان ہے، ہاں؟ جی ہو، وزن ارے تے۔ مست ئنا گڑا ءِ، سر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کرنوش تے او خرواٹ خاسن، خسی خرود و برواٹ خاسن، بوکر جیانے کلچر براہوئی، استر دڑانے کلچر براہوئی، بوکر جیانے کلچر براہوئی، استر دڑانے کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، جی جی مبارک کلچر براہوئی، جی جی براہوئی، جی جی براہوئی، لکچی براہوئی ہو۔ سر، دا انت سے، برنج داڑا، ایلو داڑا مانچہ خلکورہ مالو۔ دا مشین اسے۔ داسہ مشین دون دو اٹ سوک مانچہ خلیرہ، دانا جند ءِ برابر کریرہ، نوتے والا دون ہڑسسہ کریرہ، دو اٹ تینا مانچہ خلکورہ سر۔ انت ئنا دا، انت خشت ئنا سے، انت ئنا دا خشت ئنا سر، دا پاٹ ئنا سر۔ جی ہو، دا مانچہ خلوکا مشین مسنے مست۔ واہ۔ اچھا، ہنداڑا مائچ لگا۔ جی ہو، مانچہ ہنداڑا خلکورہ۔ اسکاس شان اس صابر مراد ءِ، دا کاروان ءِ کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، دا کاروان ءِ کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، جی جی مبارک کلچر براہوئی، استر دڑانے کلچر براہوئی، لکچی مبارک کلچر براہوئی، استر دڑانے کلچر براہوئی، جی جی براہوئی، لکچی براہوئی۔ دا بھلو نی کاریم اس کننگ ٹی اس، ماشاءاللہ، مچ کننگ ٹی اس۔ تینا براہوئی مخلوق ءِ انت کلہو توس کہ دا کلچر نا بارو اٹ، دا گڑاتا بارو اٹ انت کلہو تننگ خواہسہ؟ ای براہوئی مخلوق ءِ ہندا کلہو ءِ ہر ٹائم تیوہ کہ دا گڑاتے تینا گم کپبو اور دا بنجر والا تیا سودا کپبو تہ۔ دا اوغان اسے نے آن ہلیک تہ، 100 روپئی ایتنگ نے یا 200 ایتنگ نے، نی خوش مریسہ، یا اسٹیل نا رزان اسے ایتنگ نے، دا مس ئنا رزان ہرا کہ ارے نا قدیمی آ گڑا ءِ۔ دادے گم کپہ، باوہ پیرہ نا گڑا ءِ۔ نما بھاز بھاز مہربانی، نما بھاز۔